Gâp kŭm mbah lah ueh ma lĕ rngôch kon yôk yang Bunong he. Nar aơ gâp ŭch nkoch bri ma nau du huê kôranh Nthu. Nthu a jêng nơm hađăch tâm ntang ma nau rêh jêng kon yôk yang ma lĕ rngôch ndŭl mpôl he. Tâm prăm ndŭl mpôl mpeh ma neh kon yôk yang he kơp ndrel. Ta nê păng geh Bunong, Bahnar, Rđê, Jrai, Kơho, lĕ rngôch ndŭl mpôl. Jêng du huê Nthu a yơh, jêng lư n'găr. Bu lah ndrel Prăng hao lao mbah. Mâu geh bunuyh rlau păng tâm nau ndrŏng kuăng, tâm nau lư n'găr. Nê he saơ tâm bôk rah, he Bunong lah bôk rah. Ƀă lah ngơi Bunong, ƀă lah bôk dak. Ri tâm nau rêh păng nơh jêng ndrŏng. Pô ri nau ndrŏng păng, păng geh bar hê dĭk. Bar hê dĭk. Moh dĭk păng nê du huê bu ur, moh păng Brui. Du huê nê moh săk păng Nglông. Pô ri moh săk ê dĭk păng, dĭk kôranh Nthu he nơh. Pô ri păng geh moh săk che Nglông nê, Blak Njek, Mêlak Blak, moh săk păng Njek. Blak Njek ur sai đah Mêlak Glưng, bă păng Mưch, Mêmưch Lak. Kon păng ri Mêmưch Lak. Mêmưch Lak a ur sai đah Bơmưch Lĭ. Bă păng Mưch, bă păng Nkrưch, bă păng Nkrong. Nkrưch ur sai đah Mênkrong Ngah. Bă păng Nkrong, bă păng Nglông. Nglông a dĭk ê kôranh Nthu he. Nglông. Ri gâp geh ma phung he gĭt nanê̆, mâu di lah he ntŭt jroh ôh. Ri lư ê kôranh Nthu he. Pô ri tât pakơi nơh, păng geh nau lư păng nơh, ri geh păng gŭ tâm ƀon A Kâu, ƀon păng tal bar nê. Ta gŭ ta kô dak nê. Ƀon A Kâu yor păng geh nau rŭng răng, nau gâp nkoch jêh, nau rŭng răng đah dĭk păng a Nglông nê nơh. Rŭng Nglông nê nơh. Rŭ lah nôk nê nơh kuăl lah bu Lŭt Nglông. Nglông ê dĭk păng bu klâu a lah ur sai đah ƀon Jâng Ndrơm. Jêng kôranh ƀon Jâng Ndrơm a lah bu Vă Ya. Kôranh ƀon Jâng Ndrơm nê lah bu Vă Ya. Ri păng ur sai ta nê, păng geh lah bă lah puăn ơ̆ kon. Mbơh he kloh rah vah kơt nê. Nglông a păng geh puăn ơ̆ kon. Kon păng tal nguay a Lŭt bu ur. Du huê nê dơm. Bunuyh rđăng lah peh lơ bơ̆ dak, săm năch păch băl. Ƀă bu năch bu ning he lah, he lah yor lah Nglông a păng lư nau guăch brao. Geh rveh. Lĕ kon păng bu klâu pe nuyh a. Ăt geh gru guăch rveh dadê. Nê jêng lư jêng lah luh bơh dĭk kôranh Nthu a. Păng geh nau dơi, nau lah guăch, geh rveh rpu dak ba la mŭt tŭt têh. Pô ri lư lam ma bri ndri nau lư guăch rveh. Jêh ri ƀă ƀă ri geh đŏng bunuyh guăch rveh. Ƀiălah ê ƀăng ndru he lah bu Lŭt Nglông. Ri bă păng Lŭt kon păng bu ur a dơm. Săm năch păch băl. Pô ri he saơ jêh ri kah pakơi nơh. Ur Nglông a đŏng a, gâp moh săk rah vah ur Nglông a, moh păng a Ngar. Nglông ur sai đah Ngar, bă păng Lŭt, kon păng bu ur a. Ri ntơm păng may Lŭt, bu Lŭt Nglông. Jêh ri Lŭt a, jêh ri du huê bu ur. Bu klâu nơh, ri bă păng pe ơ̆. Nguay nơh, bu Njuăl Ngrăl, kon păng. Jêh ri kon păng tal pe tay a, bu Nsuăn Mbrôi. Kon păng tal puăn a, lah Păng Điêt. Jêng gru guăch rveh. Păng Điêt a jêng păng gru, păng geh guăch rveh nglang. He saơ guăch rveh nglang. Nĕ yơh he saơ lư. Tâm Bunong he a, bunuyh guăch geh rveh nglang a, lah kon bu Lŭt Nglông a, Păng Điêt a du huê geh guăch rveh nglang. Buôn Lăng du huê, ƀah mpeh Ƀon Đon. Rveh nglang Buôn Lăng nĕ. Jêh ri ăn ma kađăch, mâu hôm lah kađăch ôh. Păng kađăch Yuăn lah vua Bảo Đại. Nĕ, geh ma tâm mpơl he lah lư ma neh ntu bri dak kon yôk yang. Bu hao tât ta bri he nơh, nau vay Bunong nơh, tâm mpơl, ri tâm mpơl nau ndrŏng. Ri tâm mpơl geh ma bu gĭt năl, he jêng bunuyh bri tu dak tơm. Nĕ tâm mpơl rveh nglang nĕ, ăn ma vua Bảo Đại. Geh bu đao, mât rbai he, kon Yôk Yang nơh. Ri pi rueh tal bar nĕ, jêng rueh păng điêt kon bu lŭt nglông. Ăn ma Ngô Đình Diệm. Pi Ngô Đình Diệm ndrel ma vua Bảo Đại a. Kênh tôi kơm rang ngoch tât ma mpôl ya. Ba kơm ngoch hăn tât ma đao brao rueh. Mâu lah brao, hay lah tâm rlong rueh. Tâm rlong rueh đah ndeh. Nĕ nôk nĕ nơh Prăng, du huê Prăng rmoh păng lah Răm Ber. Păng jêng Prăng a păng hao tă bơh bri Lao. Ri păng dăn gŭ jêng lah ta neh, ta Jâng Ndrâm Ngao Ngông, ta văch Jâng Ndrâm. Ta nĕ pôih Jâng Ndrâm. Ta phi trường tanh deh păr dak kên. Ta nĕ. Bunong hăn ngoch a geh ma gĭt rah vah ndơ. Ngoch khân may iăt, khân may kon sau, păng ngoch khân may iăt nau kơm ngoch. Ta nĕ păng geh pôih Jâng Ndrâm. Phi trường tanh deh păr ta dak kên nĕ. Nĕ pakơi nĕ Prăng păng hăn ŭch tâm mâp ma Nthu, kôranh Nthu nĕ, păng njuăl kahan ri, du tiểu đội. Mbu hăn rblang nau ngơi a, lah Briêng Nhŏl. Hăn ri geh tâm mâp đah kôranh Nthu, geh mbơh lor ma nau tâm rlong rueh. Ri mbơh ri kahan păng hăn yơh. Hăn tât ta ƀon nĕ, mŭt yơh ta ngih vâl kôranh Nthu he. Jêh ri păng ngoch, kôranh Nthu păng lup phung kahan ri păng lah: Mâm khân may geh nau hăn ti a geh nau khlay đŏng ƀơh. Mâm nau khlay khân may ngoch ma gâp. Geh ma gâp dơi gĭt. Ri phung kahan a, ndrel ma Briêng Nhŏl rblang, ma ri hên hăn ti a, ŭch tâm mâp ma may. Ŭch ngoch bri ma nau thăn ti đă. He Bunong a kuăl moh lah thăn. Nau yơk. Thăn. Drôn ri a lah lôk. Lôk may khŭm a, lôk may phum a, ri. Lôk chuai khet, lôk chuai srŭk ri mpeh ma bri biăt he. Vay ngơi he Bunong biăt he kơt nĕ. He vay yơk. Yơk ma bu têh bu kuăng đŏng nau mbơh ngơi he. Pô ri, ri tât ta nĕ yơh, jêh ri kôranh kahan ri păng geh nau phop, he Bunong lah phop, mbah ma kôranh Nthu, phop ƀư kơt ya. He lah phop, bi Yuăn di lah kính chào, he kính chào ăn ti ta ntơh kơt ya, bơh kle. U che kle ƀư brah lah yang lĕ ndơ mbah a, phải phop bơh rah ti a kơt ya. Kơm ngoch ma kon sau pakơi. Ƀă găl bôk kônh, bôk va, bôk oh, bôk nô, bôk po, bôk va, ê lor bu tâm kuăn jâng kuăn ti bu phop kơt a lor, tât ta ƀa hin. He Bunong geh ndơ nĕ. Nĕ khân păng ngoch yơh nau hên hăn a kơt a kôranh may. Yor kôranh thăn Răm Ber ri ŭch tâm mâp ma may. Nau pô ŭch jô khâl may. Moh nau pô ŭch ri hên mâu gĭt. Krŏng mbơh kơt nĕ. Nĕ nar nĕ nơh khân păng rlu jâng jưh bĭch ta nĕ. Măng nĕ ri khân păng ƀư kôranh Nthu ri. Nau vay he Bunong a. Sĭt lah bu năch, têh kđôi, jê̆ kđôi, khă kăp păng bu năch. Tât tâm nguăng ngul he nê. Ueh ƀư păng glah ndrel yang. Ri ƀon lan ta nê, ƀă oh mon ta nê. Bu chuă vơt păng, jêh ri măng nê khân păng ƀư ndrel du yang. Jêh ri khân păng ngêt kah ota ri khân păng sĭt. Ri lŏ nđĕnh đŏng ma kôranh Nthu he. Nâng ai pe nar puăn thăn ma mra tât ti a kôranh may. Lah ndri ti hŏ ri, vă gĭt ma, gay ma gĭt nau ndrăp. Ri kahan ri păng sĭt yơh, kôranh kahan păng. Ndrel ma Briêng Nhŏl lĕ sĭt tât ta pôih nê. Tât ta pôih nê tâm mâp ma Răm Er ri, kôranh Prăng ri. Nkoch. Đơi nau kôranh nđĕnh nê hên lĕ mbơh jêh ma kôranh Nthu. Ti hŏ nê. Năng nar nal nê, jêng pe nar puăn ma hăn. Nê tât nar pe nar puăn ri khân păng ma hăn ro. Kôranh Prăng hăn yơh. Nđâp a ling kahan păng grôch ri. Ri tât ta ntŭk Nthu đê. Ri Nthu păng gĭt jêh nar nê jêng nar thăn Răm Er păng mra hăn tâm jô khâl păng. Ri tât ta nê păng geh nau tâm vay he Bunong nê, vay vơt dơn. Ta nê kôranh lah ăm, ăm dăp di, kôranh Nthu di. Druh ndăm păng dăp đŏng. Ri păng lŏ ndrăp đŏng ma bunuyh tŏ dak ang ŭnh. Ƀă nau pâl nau tŭr chĭng gôh gông nau vơt dơn bu năch thăn Răm Ber nê. Nê yơh păng tât ta nê ri, ri bu ur lu ƀât lât. Ri păng geh nau lup tâm nau ŭch. Lup tâm nau ŭch đê, ma nau may ŭch mâp, may nkoch ma mê, thăn mê, gay gĭt ma gĭt. Ơ, mâu lĕ geh nau ƀă kôranh mê, nau gâp ŭch tâm mâp ma may nê. Yor lah may a, mpeh ma kon yôk yang tâm Bunong he. Ma lĕ rngôch kon yôk yang, jêng may yơh, jêng lư n'gar. N'hôl. Nau lư nê, Prăng hao lao mbah. Nar aơ nê gâp hăn lĕ ma lư ri, ma neh kon yôk yang ri. Jă may hăn pâl nau rlưn. Nau he anh rlong mre lĕ lư ma rveh âk ri. Đah may rveh, đah gâp ndeh. He tâm rlong pâl ya, gay ma ueh. Mâu lah he tâm kuăt ma hăn kuăt ma du mâu, he tâm khăt tâm kol hŏ. He ndơ pâl nê ueh ŭnh ndơ, ndơ ri nkoch bri ri. Ô, ndơ ri moh tih bri thăn nê di đŏng. Ơ, jêh ri măng ri khân păng bĭch yơh, măng ri khân păng ngêt sông pâl rlưn. Bri ƀă bu druh bu ndăm nau vơt dơn tŏ dak ang ŭnh ƀă ma tŭr chĭng gôh gông bât mprơ. Ueh lơh Bunong he tŏ. Ră glă ri tâm đê. Ri kah ô ta ri păng nal tâm nal yơh. Nal ri tâm du pơh. Prao nar pơh ma tât ta ntŭk ri di ta thăn hŏ. Kôranh Nthu hŏ ta đa yŭ ri. Tât ri ta ntŭk tâm nal ta ƀon Tây Vách Chưng Rơm ri di. Ta yŭk Tây Vách, ta kơh dak dăm ri. Ri di tâm nal ta. Ri kôranh Nthu lah ơ, lah kơ ri moh tih. Ri prao nar pơh ƀa tât ri di. Ƀa phung, đa phung druh ndăm phung geh nau ngăch dăng nơh. Ƀon lan bu nơm geh nuih n'hâm hăn nơh, ueh đŏng. Ŭnh pâl maak. Ri tât nđa ri nơh. Jêng ndŭt Prăng Răm Ber sĭt nơh. Jêng kôranh Nthu păng đă phung kon sau păng, ƀon lan păng. Mbơh ntaih đơ ƀon lan dăch dăch ta đê. Ƀon ngai bu dâng bu cha ma ri bu dơi ôh. Yor rnôk nê kơ Bunong he ndrŏng ma nau rveh. Ăp ƀon geh di. Du ƀon 10 bu geh, 20 bu geh du ƀon. Yor ri nau ndrŏng he Bunong nơh. Yor ri kôranh Nthu păng mbơh lĕ đă oh mon kon sau păng rgô̆ gay ma tâm nal. Bât lât ma đei tât jêh nar tâm nal. Măng nar prao ri lĕ rngôch ƀon lan khân păng tât ta Tây Vách Chưng Rơm. Tât ta nê ri khân păng lĕ rngôch nsŭn bu băl ta nê di. Lĕ bu druh, lĕ bu ndăm, lĕ phung geh nuih n'hâm dăng katang nơh. Ri khân păng srôih nau uănh yorlah ê mâp saơ ôh nau tâm rlong rveh đah ndeh a. Ri bu hăn. Ri yơh tât ta nê ri, yơh tâm mâp yơh bu băl. Ri đah phung ling kahan peh ma tu đah Prăng Răm Ber ƀiă. Ri khân păng tât ta nê di. Ri tât nar pơh kah ô ta ri, khân păng dâk yơh. Guan biăp, guan piăng, ƀă ƀư ndơ sông sa. Yao. Tât ta 8 9 mong. Lôch jêh nê khân păng nsŭn bu băl. Kăp ta nê di. Ri du ding khân păng gŭ ndrel ma phung kahan Prăng nơm, ndrel ma ƀon lan phung kăp uănh nơh, i du ding ri ma ndeh, ma rveh. Ri khân păng kăp gân yơh, kăp ma kôranh nơm gai program, ntơm ma nau njuăt rveh ndrel ma ndeh nê. Ri tât ta mong hŏ tâm nal tât jêh. Ri kôranh gai nê păng kuăl lĕ rngôch ƀon lan he kăp uănh hŏ, ta ƀa nau tâm rlong a tât jêh. Ri khân păng kăp ro nguay bar pe. Nê he saơ khân păng nau tâm rlong đê, ndeh đah rveh đê. Ô, ƀon lan khân păng geh nau maak. Nau maak nê khân păng mâu mâp saơ ôh. Rveh nê, rveh he Bunong nê. Tâm du bôk rveh nê khân păng nau bunuyh bar hê, bar hê du bôk rveh. Jêh ri ndeh nơh, jêng kăl ri đŏng, jêng njuăt yơh. Jêng nơh ndeh nơh nhoch grăch, rgŏ trong sâng ri pă. Lĕ rngăt pă, rveh nơh jêng lah. Luh nê nau pă bơh pơdah yôk. Nê, tê văch jêng ndrơm nê, mâu blau lĕ. Mâu dơi lĕ. Rveh he kon Hương Yang. Yor ri yơh, he saơ nar nau tâm rlong nê dŭt nau maak, dŭt nau ueh. Ƀon lan ƀă ƀă khân păng yơr jâng yơr ti, ƀă nrăm jâng nrăm ti, ƀă ƀă rgu tâm si tâm gle. Nau khân păng maak, dŭt nau maak. Yor ri ndơ ê mâp saơ. Nrŏ nrlang ro he Bunong lah. Nau hao kach, nau maak êng truh ndăm, uănh nau ueh. Ri nau tâm rlong tâm nar nê. Ri nau tâm rlong nê jêng he lah, Bunong dăng, Prăng hoi. Hoi dăng, tức là hăn ma nau Yuăn là Bunong thắng, là Prăng thua. He Bunong lah Bunong thắng, Prăng hoi. Prăng mâu dăng ma Bunong he. Yor ri he saơ nau tâm rlong nê jêng du ntil nau ndrai. Nau ndrai nê nar aơ nê păng jêng nau khlay ma he. Pô ri kơt nkoch khân may oh mon kon saơ. Nau khlay nê kơt a. Jêh ri lôch jêh nau khân păng tâm rlong nau rveh nê. Măng nê lĕ rngôch ƀon lan, lĕ rngôch đơ phung rmăk rveh nê. Khân păng gŭ njưh, hŏ ê bĭch ta nê măng nê. Ƀă khân păng đơ phung rmăk rveh nê, khân păng dơi bu ăn ƀă phe, jêh ri boh, rveh ri. Phe boh. Ma rveh nê. Jêh ri ƀă ndơ sa ƀă kan hêt kan hang he Bunong lah. Kăl e moh ni. Ri đơ phung ƀon lan hăn nê ta ban đŏng. Bu ăn ƀơk phe đŏng, ƀơk kan hang đŏng. Ri prăp ma phung nê. Măng nê khân păng gŭ yơh ta nê. Yor ri Prăng păng rơm jêh. Ndrănh sơm he Bunong lah. Ndrănh sơm rup iăr, ndrănh ê thŭng păn blon rup iăr nê. Ndơ kông si bu lah nê păng geh nau kah. He lah mrô ngoai hơi. Ri nau ndrănh nê. Măng nê khân păng tâm jŭ kăl. Nau ngêt sông. Nau pâl rlưn. Ƀă truh ndăm, ƀă tâm khĭt tâm lôr đah phung khan Prăng khan Chin. Pơtôr ta tâm năp nơh. Nau tâm khĭt tâm lôr nơh ƀă pâl ƀă rlưn ƀă. Truh tu đah ndăm blah bar hơi he Bunong lah. Ƀă ƀă nơh. Nhŭl ƀă hơm ndri pă he nau maak i re. Ƀă nhŭl ƀă hơm. Yor ri nau maak. Yor nĕ yơh tât kâo ta ri khân păng geh nau tâm ntĭnh ntăn. Thăn Răm Ƀer ri ntăn ma Kôranh Thu he đĕ mâu ta hŏ. He nau tâm rlong amoh he tâm kuăt ma răng kuăt ma dui. Ui nar aơ he saơ jêh, nau maak he, nau pâl rlưn he tât ta ri he lôch jêh. Nar aơ sĭt yơh. Ri gâp nơh sĭt trong gâp. Ma trong pôyh kđông tâm ling kahan gâp nơh sĭt ăn nau ueh maak đăp mpăn đŏng. May nơh lĕ ƀon lan may nơh sĭt nơh tât ñu rung pông jer nai peh ăn nau ueh maak đăp mpăn đŏng. Nĕ yơh khân păng nar nĕ khân păng sĭt. Ôi nĕ khân păng sĭt yơh jêh sông sa biao. Khân păng sĭt yơh. Êng ƀon, êng ngah trong, êng teng, êng bu he, pah he ƀon Bunong a. Mâu geh trong deh, trong klư, trong bri, kăt trong bri rơm. Ƀon a, te a ntŭk teng teng, êng bu he, rak brak, rak brak, rak brak. Ri jêng lah Brah Ndu yut leo ma khân păng. Ri nau ueh maak đăp mpăn tât ñu rung pông jer nai peh đăp mpăn. Nĕ nau nkoch bri nau rlong rveh. Jêng lah he Bunong dăng Prăng hoi. Nĕ tât pơkă nĕ ê lor ma Prăng sĭt, Prăng kuăl ma phung ling kahan păng nơm. Gay ma lŏ jŭ khâl Kôranh Thu tu tơ̆ tay nau tâm ntĭnh. Nĕ păng mprơh ling kahan păng mbơh lor ma Kôranh Thu nĕ. Jêh păng mbơh biao jêh đah Kôranh Thu. Jêh ri mâm nau mbơh pa nau ntĭnh pre ri oh mon mê. Mâu nau ntĭnh pa nau kria đŏng păng mra hăn tâm mâp ma may. Ma ê lor păng ma sĭt ri. Prăng păng sĭt ri păng geh nau ntĭnh ntăn. Ma may ni lah pre đah Kôranh mê. Ndơ ri moh tih prit lăn ri njŭ nar oh mon ư. Nar jŏ tâm nal a lah pra nar pơh Thăn mra tât ti a yơh Kôranh ah. Lăn ri ueh đŏng wi kơ mân răt. Tâm mâp mô măt tơm da mê moh ntil ndơ geh. Ri đŏng nơh ba ngơi tâm dâng he Bunong a. Mâu geh ngơi nĕ. Bơ tă he păm ma nau o ach ndĭt trai he nơh. Ngơi ma nau deh rhêt. Ngơi ma nau chŭn yơk ma bu. Pô ri tât nar nĕ nơh. Jêh ri ndŭt phung ling kahan ri sĭt ta pôyh kđông pơnam ri. Mbơh ma Kôranh Thăn Răm Ƀer nĕ. Jêh ri ndŭt kon se sĭt ri. Kôranh Thu he a păng geh nau ndrăp. Nau ndrăp păng mbơh lĕ angôch ƀon lan he. Lĕ phung druh ndăm ƀă phung mpeh ma tung dak ya. Mpôl tŏ dak ang ŭnh, mpôl tŭr chĭng gôh gông. Mpôl mbât mprơ, mpôl ăp ntil nau êng êng, yor lah bu lĕ vơt dơn Thăn ri jêng têh. Ri bu ndrăp ma nau vơt dơn. Nĕ khân păng vơt dơn dăp hiao hơi. Lôch jêh, tât jêh nar nĕ tât yơh Thăn Răm Ƀer. Tât ta nĕ ri lĕ ƀon lan, ƀă su sai Kôranh ƀon nơh. Bu gĭt jêh nar tâm ntĭnh nĕ khân păng vơt dơn ta bơr trong roh, tam trong roh he lah. Vơt dơn Thăn Răm Ƀer. Ri tât ñu rung pông jai nĕ. Ri pâl rlưn. Ri dăch kêng bah jêh nau hŏ trah nĕ. Kôranh Thu jă Prăng hăn ta ntŭk rnăk ntŭk ngưng. Bu kăt rpu nĕ. Ri năp ma ndrơng, năp ma tam blang. Bu ranh di vay chŭt kăl e. Ri bu sa dŭm nâm rpu, sreh rpu ta nĕ. Jêh sreh rpu ri. Ri nar nĕ, măng nĕ khân păng geh nau nkra ma Kôranh Thu. Ri khân păng Kôranh Thu ri, păng kuăl lĕ angôch đơ phung rơh bu ranh. Jêh ri gŭ dăch ma păng geh hăn ma nau ntĭnh ntăn Thăn Răm Ƀer nĕ. Phung druh ndăm jêng hăn dăch ma phung kôranh ling kahan nĕ. Nau tŏ dak ang ŭnh. Nĕ yơh Kôranh Thu ri păng nda tong ma Prăng Răm Ƀer. Ri nda tong nŏng ma kôranh kahan nŏng. Bunong he lah nda tong nơh yơh, nau he lah jăn jă nơh, jă nơh, mơi nơh, geh ma đao hăn ma nau Bunong he ma nau yơk ma tong ndrănh ma bâr ngơi, ri kăl e nơh ri nau yơk. Nĕ yơh, nĕ Thăn di chŭt tong ndrănh nĕ, ndrel ma kôranh kahan nĕ. Di chŭt chi tong ndrănh nĕ, di khân păng chăm ndrănh, chăm kah. Bunong lah chăm kah lor. Di ma di geh Kôranh Thu păng leo dak, Thăn Răm Ƀer ndrel ma kôranh ling kahan păng. Di ri bắt đầu ntơm Kôranh Thu ngêt, jêh ngêt nĕ lŏ jao tong ăn ma Thăn Răm Ƀer nĕ ngêt. Khân păng ntơm ngêt nĕ, Kôranh Thu păng ntơm ngơi. Wơ yô̆ nai Thăn mê, nau tâm tĭng tâm ndăn a, bê lah gâp a ngăn đŏng nau gŭ rêh, ndrel he lĕ gŭ ndrêh, nau rêh nau tâm pâl tâm rlưn, nau tâm rlong rveh ma ndeh đŏng nau maak he bar nơh, nau gŭ, may gŭ tâm neh kon yôk yang Bunong hên, âk nau tih di, tâm bâr mbung nau ngơi, nau mâu chrê, nau mâu ueh, nau mâu geh klach yơk, nau mâu tông, lĕ nau tih nĕ, nau mâu di nĕ, dăn Thăn yô̆ nđach an, ma oh mon kon sau gâp, pri, lah ir he tâm yŭt prăp, pri, gâp ntĭnh bay ma bâr mbung nau ngơi, dơn dam, gâp mâu geh du ntil ndơ ăn may Thăn mê, ri Kôranh Thu ri ăn du mlâm ao, ao tanh, ao krnut nĕ. Ri ma nau mah du păng. Ri ndrai ăn ma Răm Ƀer nĕ. Lôch jêh Thăn Răm Ƀer ngêt lŏ jao ma bu êng tay, ma phung sơsep kôranh ƀon ta ri nau ngêt. Nĕ yơh, Prăng Răm Ƀer păng lŏ ntĭnh tay ma ƀon lan. Pri păng geh nau yơk kuh mbah lah ueh ma kôranh, may jêng nơm tâm ntang ma lĕ rngôch kon yôk yang, mbah ma n'gor Bunong he. Nar a ri ê lor gâp msĭt, gâp kuh mbah lah ueh ma lĕ rngôch ƀon lan. Nau hên gŭ ti a ndah năm jêh, hên saơ ƀon lan gŭ rêh ma nau bâr mbung nau ngơi, vơt dơn nau ƀư, Lĕ nau kan dŭt ueh. Hên saơ nau tông, nau tâm lăp tâm gop kon yôk yang dŭt ueh. Yor ri mâu hên blao ngơi ndat lĕ nau nĕ. Bar nơh, pri dăn ƀon lan lŏ yô̆ nđach đŏng ma hên. Tâm ƀă ling kahan gâp, ƀă nau tih bâr tơr ngơi, tih tâm bơh ngơi, tih ƀă tâm lah tâm jrel, tâm dah năm gŭ ndrel. Dăn ƀon lan he yô̆ nđach, lơi dâng klăp ndăng dăn ƀar lơi nau nĕ. Ma ê lor gâp msĭt nar a gâp mâu geh du ntil ndơ ăn geh ma ƀon lan ndrel. A gâp ăn tâm bar ntil nha. Ngoai nơh jêng gôl. Gôl ri nha ir bôk rveh nglang rval. Nĕ jêng gôl ma neh ntu bri dak. Rveh, bôk rveh, vơng rveh, tông kreo play măt. Tâm bôk rval. He saơ ta nĕ păng geh âk nau rblang. Vơng nơm bu ntĭt neh ntu bri dak. Dŭr nơm bu neh, vơng nơm bu si gle neh ntu bri dak, lĕ ndơ geh ta kalơ neh ntu yôk yang he. Nĕ ta trôm vơng, tâm vơng nĕ. Nơm ncho bôk nĕ jêng nơm bĭt gai neh ntu bri dak. Geh tơm. Mơ lah geh tơm. He Bunong mrô ngoai. Jêng bunuyh bri tơm. Nĕ Bunong lah Bunong me rŏng. Bunuyh lah mblang geh ma kloh rah vah đŏng. Ê săp ôh lah tơm bri ri. Lŏ gŭ rblang đŏng lah bunuyh bri tu dak tơm. Nĕ kreo jêng nơm nau đăp he Bunong kăl e nơh, ý nghĩa kreo lah hăn ma rveh ƀư đah bunuyh tâm ban nô. Ma mbu nơm bunuyh brơl tông mâm ƀư, Bunong he kăl e nơh păng geh nau đăp ma kon bunuyh. Âk nau bĭt gai gay blau tông nơm bu kreo. Klĕ gai ăn păng tông. Rveh kơt nĕ nŏng. Play măt. Play măt nĕ ndĭt nơm bu ntrŭt. Lĕ ndơ kan mâm ƀư mâm tĭng gĭt neh geh jêng. Ri bu ntrŭt mơng play măt, rpăt nơm bu ntrŭt, rveh ăn dê hăn ngăch. Ntrŭt ma kon bunuyh he, ăn blau tông, ăn gĭt neh geh jêng. Tâm du bôk rveh nơh păng âk ntil. Rvăl nơm bu lĕ rngôch tâm prăm ndŭl mpôl he, tâm kon yôk yang he, tâm rnglăp ăn jêng ngoai rvăl nê. Mâu geh nhar ôh. Nglang ndât nơm bu he jêng kon Bunong kloh rah vah. He mâu mâp ƀư nau mƀrôh bu. He mâu mâp nau nsŭk bu, ndơm bu, ƀư rai bu, nkhât bu, mâu geh. Dŭt n'hâm nau tih tâm kuh tâm lah, jan ma sur ma pu ta ơi tâm blai. Jêng ruh klô nơm ơm, me kon nơm ơm, sau yao nơm ơm, tâm tŭp tâm ban ma kon ma sau nơm ơm. Mâu geh ndrung. He Bunong mâu geh ndrung krŭng bunuyh. Nĕ nau ueh he Bunong. Si gle neh ntu bri dak gĭt ka mpô mpa he. Ôh, săk. Ăp ntil ndơ he geh ta neh ntu he. Mâu hôm geh du ntil ndơ kƀah ôh. Dŭt n'hâm jêng ngot ta. He mâu ndơ khât jêng ngot. Bu mê răn. Ta ƀa he gĭt Brah Ndu bu lĕ dăp tâm dâng neh nê. Geh bu. He mâu geh khât. Pô ri. Boh kăl e kŏ geh. Gŭch. Ngar mlŭng nê, ngar mlŭng nê, kŏ he bu nê bu dê sa boh. Mâm rêh u che he kăl e. Mâm jong rêh u che he kăl e. Yorlah he sa ndơ chăt ta bri di di. Nê he mâu geh kơt sa kơt ta bhin. Păng êng. Nê nkoch ma ndơ dŏng, ndơ rêh jêng ndrŏng kuăng. Tâm du bôk rveh, rvăl. Ma nha ir. Kao ir nê, ta bu tâm si. Kao ir. Jêh ri rup rveh, rvang. Rblang ma kăn he, he kloh rah vah kơt nĕ. Pi du n'hâm nha kơ, he lah bôk bri. Bôk bri nê păng geh kalơ, du mbôr kalơ păng geh dak ir. Dak ir nê tâm dal ma neh ntu bri dak kon yôk yang he. Tal bar, mbôr, dak nglang. Dak nglang nê nơm bu ndât ƀoi gâp rblang ndơ đŏng. Dak nglang he kon yôk yang jêng kloh. Mâu geh ndŭl mpôl ngai ri ntu ma mĭt ma jiăng đŏng. Ƀư mĭt lăng jiăng sŏng. Ƀon a ƀon ri. Mbơ̆ gâp kăl e blau ƀư mĭt ƀư jiăng đŏng. Ri bác sĩ du bu buăt. Gŭ ta bác sĩ di dak sŏng kăl e. Păng peh Bunong rlâm. Tum lăm yang su đŏng ăn. Yor ri nau ntŭng ƀư mĭt ƀư jiăng nê. Ê lăng ndŭl mpôl he Bunong. Yor ri nau đăp mpăn, nau rêh jêng he. Tâm dak nglang nê. Nau ueh he. Mbu nơm tât tâm neh kon yôk yang he. Mâp đŏng he ăn piăng mâu lah he dăn prăk kăk bu mâu sa piăng he mâu. Mâp đŏng kơt nĕ. Mâu geh. Prăng tât ta he kađôi, Mi tât ta he kađôi, mbu nơm sah ndrŏng tât ta neh ntu kon yôk yang, biăp piăng he sa dơm. Ăn bu sa dơm. Mâu geh, mâp geh nhih vâl hotel bar pe tâng, gay ma ăn geh prăk kăk, ndơ nĕ. Kan phung sah ndrŏng nar aơ nê. He kăl e mâu geh, nau đăp mpăn he păng êng. Nau ueh. Pô ri yơh, ruh klô me kon ƀon a ƀon ri. Hăn jŏ khâl. Dăch ngai vun hăn, jŏ tâm mâp. Piăng glah ndrănh yang he tâm jŏ khâl. Ră glă, ƀă mbăt, ƀă mprơ, ƀă duh ndăm, ƀă têt têvêu, ƀă yun yơ̆, ƀă ai rai, ăp ai rai lah, ƀă tô, ăp ntil moh ndơ blau. Mong nĕ ƀư êng yơh bu he. Bu ngai êng kon se ngai êng ta ƀă. Mâu lah dŭk dŭl nhŭn ndrănh tâm lah tâm rai lĕ. Ô ta ri tâm blai tai. Mă yar mă ndrănh. Ndơ ta tâm rai mă ndơ. Jêh. Mâu geh nau ê lah. Tâm kuh tâm lah mâu geh vă. Lah tâm kuh tâm lah kăl e nơh. Jêh tâm kuh tâm lah. Jan jêh du, rŭ klô me kon he năm ơm. Tâm tŭp tâm ban he năm ơm. Mâu geh tâm pih tâm prai tay. Nĕ nau tui he. Nĕ nau dak nglang nĕ. Tâm dâng dak mham. Tâm dak nglang lŏ têng tăn yŭ. Tâm dak nglang nĕ pơgê rvăl bôk rveh. Nĕ jêng tâm nal ma ndơ gul ndơ jêng bri kon yôk yang. Nau ndrŏng kuăng kon yôk yang he mâu geh rlau rveh. Pơh ƀon rvăt ma geh du bôk rveh nĕ. Du rnăk rvăt mâu dơi. Yor ri nar aơ nau lư n'gar ndrŏng kuăng têh nhất ma kon Bunong du rveh yơh. Yor ri nar aơ jêng rup rveh ta nĕ. Tâm na bôk bri nĕ. Tâm dâng nĕ, mbôr tâm dâng dŭt nĕ. Jêng dak mham. Dak mham nĕ, yor lah kon yôk yang he. Yor păng lĕ gĭt lor. Yor ri păng ăn dak mham tâm dâng. Mbôr dak mham. Kon yôk yang he khât dơm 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 oh nô, mê̆ mbơ̆, oh mon kon sau. Nau tâm lơh tâm sreh he, sah ndrŏng dŏng he, he sah nding ping mham dơm dơm. He lĕ tuh mham jêh. He mâu geh dôih. Đah Chin he mâu geh dôih lĕ. Đah Yuăn he mâu geh dôih lĕ. Đah Prăng he mâu geh dôih lĕ. Đah Mi he mâu geh dôih lĕ. Bu ƀư nhơh ma he. Yor ri nar aơ yơh, nau tâm lơh tâm sreh nĕ, Prăng gĭt jêh kon yôk yang tuh mham dơm dơm. Yor ri hŏ tuh mham jêh. Yor ri dak mham tâm dâng jêng, tâm dâng bôk bri nĕ, jêng he geh pe mbôr. Kalơ mbôr ir, bri dak, bar mbôr nglang, liang ma rup rveh, tâm nal ma nau ndrŏng kuăng, nau kloh, mâu geh nau mruh, mâu geh nau klơr, mâu geh nau nsôch mlônh bu, kloh rah vah, mĭt lăng jiăng sŏng, nau ueh, nĕ dak nglang. Pe, dak mham tâm dâng tâm ngo jêng ma phung he. Nĕ jêng ndơ Prăng răm ƀer năm ăn ma kôranh he nthu. Mâu geh pă ăn bu ƀă. Yor lah lĕ rngôch tâm prăm ndŭl mpôl kon yôk yang he, jêng kôranh nthu yơh têh. Ndrŏng lah ndrŏng lư ma nau geh rveh đŏng. Lư n'hôl ma trôk he Bunong lah nĕ. Prăng hao lao mbah. Bu mbah păng. Lĕ rngôch sah ndrŏng pơcha ma tât rê bu chon ƀon. Bu mbah. Ơ lôk. Drôn dê ri. He lah ơ kôranh, ơ thăn dơm, ơ thăn. Pri, ăn khân may kah gĭt. Ndơ ê bôk bri. Mbah tă. Ndơ nĕ jêng tă bơh Prăng răm ƀer ăn ma kôranh nthu he. Nĕ jêng hađăch he. Kon yôk yang Bunong he. Nau kŭm ntĭnh ma phung he. Gay ma oh mon kon sau bơh kơi. Mâu geh he ntŭp bu hŏ. Mâu he ntŭp. Jêng ndơ năn nĕ. Nau ngoch, mâu dơi ngoch mruh ôh. Pri gâp dăn kuh mbah lah ueh ma lĕ rngôch.